Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа раԥхьатәи рсеминар алагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа ибаҟа амҵан. Асеминар аартуа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи иааз арҿиара иазҿлымҳау аҿар рахь ихы нарханы иҳәеит, абаҩхатәра злоу ақәыԥшцәа шракәу ҳаԥхьаҟа алитература аихаҳара знапы иану. Ишдыру еиԥш, аханатә иҟан ажәа, ажәа ауаҩы еснагь ицуп, зны даргәырӷьоит, зны дахәшәтәуеит. Ажәа еинраалагоуп, аԥсуараҿы ижәдыруеит, ауаҩы дзырнагоит, иԥсадгьыли ихатәы бызшәеи рыбзиабара иланааӡоит. Алитератураҿ акәзар, ажәа еиԥш акырӡа аҵанакуеит абаҩхатәра, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо алитература ашҟа аиҳабыратә абиԥара иатәу ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи реиқәшәара, абиԥарақәа реимадара, ари еснагь ихәарҭоуп, имҩақәҵагоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҩуа ыҟазар, уи иаанаго аԥсуа литература, амилаҭтә культура аҿиарамҩа иануп ауп. Асеминар иалахәыз зкалам ԥызшәо аҿар аҷҷаҳәа ахатәы бызшәала рҩымҭақәа ирыԥхьон. Ҳҵеицәа гәымшәақәа еидгыла, ақәыџьма ԥхарҵеит, рыжәҩан лашеит, амра ҳхаԥхеит, аиааира ҳзааргеит, жәҩан агәаҿы ҳбираҟ ԥшӡа шеишеит. Аԥсадгьыл, ахатәы бызшәа, аԥсабара уҳәа ирацәоуп ражәеинраалақәа рҿы иззышәаҳәо арҿиарамҩахь зшьаҿақәа еихызго ақәыԥшцәа. Сан, ба беиӷьу дсымам, саб сызгәдууп есқьынгьы. Бара боуп санцо ашкол ахь исазҳәо: нан, ибҵароуп аҵара, нан, ибылҵроуп ауаҩра. Са сгәы иахәоит бара ибҳәо, са иагьызгоит уи агәра. Исҵалоит сара аҵара, нас иагьсылҵуеит ауаҩра. Раԥхьаӡа акәны аибашьра ашьҭахь еиҿкаау Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа рсеминар еиднакылеит ԥсабарала абаҩхатәра злоу ақәыԥшцәа. Ашьхақәа анцәажәо ирҳәоз бызшәоуп, амрагь ангыло аԥсшәа аҳәоит, ԥшьаала-ԥшьаала амшынгьы цәқәырԥоит, аԥсышәа аҿыҵшәоит, ашьшьыҳәа ицалоит. Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа рсеминар амҩаԥгара азгәаҭоуп ҩышықәса рахь знык. Иҟалап сара сызҳар, сшәаҳәаҩ ҟазахар, мамзаргьы скәашаҩхар? Мап, уажә сгәы исанаҳәоит, сара сымҩа даҽакхоит, сгәы иҭоу амаӡагь убасҟан иаартхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.